Mon niveau, on pisse, li soliète, mi lampe di potche, mi mète. Bin, asteûre qui dj'a totes lès-ustèyes qu'i m' faut, dji pou-z-aler. Lès-èmantchûres da Michel l'èlèctricyin. Po fé dès pur-sangs avou dès bådèts. Ah, là nosse prise di courant. À nos deûs asteûre. Christian ! Christian ! Alez, on pout côper l' courant, dji dwè rèparer ç' prise-là, mi. C'èst come si c'èsteûve fét, patron. Bin, qu'èst-ce qui vos f'zez là, Christian ? Dji côpe li courant, vos m' l'av'z dimandé i gn-a djusse 2 munutes. Pièrdez l' tièsse, mi coye. Maria, mon Diu ! Ça n' s'arindje nén do costé dol mèyole, savoz. Dji l' va fé mi-minme. Come vos v'loz, patron, tènez, v'là l' sécateûr. Ayi, c'èst ça, alez pus vite arèwî l' courti, là. Ayi, patron, dji coûr. Ça n' va nén, patron. I gn-a rén qui vint, li compagnîye v's-a côpé l'êwe. Bin sûr, hin, Christian, i faut drouvi l' robinèt. Mins tot fét-i fé creû. Dji va fé one noûvin.ne al patron.ne dèl mèydoû. On l' sét bin, Christian l'acolite èst on pô ènn'alé. Michel l'èlèctricyin décide di lî d'ner dès-ovrèdjes pus simpes, djusse al mèzeûre di çou qu'il a d'zos l' calote. Dji va v's d'ner on-ovrèdje al mèzeûre di vos capacités. Lès-èfants vont rintrer po beûre li cafè, alez lès-î préparer dès pwins pièrdous èt ossi dèl limonâde, avou dès glèçons d'vins. Ayi, chèf, easy, ça c'èst stoy, dj'î va do côp. Voilà. Bin. Qu'èst-ce qu'i passe, ç' nom di Dju-là ? Èt qwè, Christian ? Lès-èfants vont rintrer di scole, il èst 4 eûres. Èt d'où-ce qu'i sont cès pwins pièrdous là ? Bin voilà, i sont pièrdous po d' bon. Dji quîre après, i gn-a pus mwèyin d' lès r'trover. Ay, ay, ay. Èt lès limonâdes, asteûre ? Bin, èles sont prètes, patron, mins i gn-a pus pont d' glèçons d'vins. Bin, i sont au congélateûr, bin sûr. Bin nèni, patron, dji lès-aveûve sètchî foû l' samène passéye, pace qu'i gn-aveûve pus pont d' place po mète lès légumes. Èt vos lès-avoz mètou d'où ? Come il-èstît bin djalés, dji lès-a rwastés à l'ârmâ. Mins i n'î sont pus, i gn-a pus qu'one grosse flaque d'êwe. Portant, il-èstît bin djalés, patron. Dji m' dimande çou qui s'a passé. Michel l'èlèctricyin n'è r'vint nén. Èt portant, voilà on mwès qui dj' lès bôre à vos doter d' vivacité d'èsprit, pont d'avance. Mins Michel l'èlèctricyin èst on-z-ingénieûr qui rwête d' timps-in timps l' tèlèvision. L'ôte djoû, il a rwêté Vol au-dessus d'un nid de coucou. Ça lî a d'né one idéye. C'èst décidé, i va fabriquer on casque èlèctrique po l' rinde pus malin. Tènez, on pout ossi. I lî tchôke brâmint dès piles, c'èst bin clochoû. Avou dès fîs èlèctriques bin mètous à l' bone place, lès pus bièsses dès bådèts pout div'ni Einstein. Ok. Dji r'vêrè dins one dèmi-eûre. Mins si vos vos sintez, Christian ? Dji m' sin on pô nèrveûs, patron. Dji va skèter l' baraque. Bah, atindez, dji va d'abôrd disloyî tot ça. Ça va sûr roter. Wi. On va mète dès piles. Ah wi. I gn-a qwè là ? Ah wi. One calote ? Ah, one calote. Si, si. Non. Wi. Oh. Asteûre, Christian, èst-ce qui vos pouvèz vrémint aler travayî ? Dji va aler côper one mèlêye là podrî. So ç' timps-là, vos pass'rez l'aspirateûr al tchambe di d'vant. Îrè ? Easy, chèf. Patron ! Patron, ça n' va nén, èle èst an pane. Bon, mins i gn-a pus pont d'èssance, hin. Dji va aler quérir l' bidon. Come vos l' vèyez, Michel l'èlèctricyin èst on patron fwért patiint. I fêt tot çou qu'i pout po-z-ac'sègner sès-apeurdisses. Po fé dès pur-sangs, ci n'èst nén co ça, i fåreût co fé dès sayes. Mins po-z-aclèver dès bådèts, ça rote magnifique. Bén, d'où-ce qu'il èst l' trô, vos l' savoz, patron ? C'èst ça, c'èst ça. Èt quand vos-ârez fêt l' plin, vos r'louk'rez al boujîye, èle èst sûr ècrassèye. Nén bièsse, ça, patron, nén bièsse.